ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ମାମି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଗଡ଼ତିଆ ଫ୍ୟାମିଲି ଭ୍ଲଗ୍‌କେ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା ଯେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଯେତ୍କି ବି ନୂଆ ପୁରୁଣା ଜୁଡ଼ି ହେଇଛନ୍, ଦିଲ୍ ସେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ତ ଏଇଟା କାହିଁ ଗୋଟେ ପଲେଇ ଆସିଛନ୍ ଆର୍ ଯେହିଁ ଦେଖିବେ ଶାଗୁଆ ଶାଗୁଆ ଦିଶଛି ବୋଲିକରି ଭାବୁଥିବେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆମେ ଯେନ ଅଏଁଲା ତଲ୍ କରସୁଁ, ତାକର୍ ଏଇଟା ଫାଷ୍ଟ ସେମାନଙ୍କର ବାଏର୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତେଲି ଘର ବୋଲସନ୍, ତାକର୍ ବାଏର୍। ଏଇଟା ତାକର୍ ଚୁଆଁ ଅଛେ ଇନୁ, ଆଉ ବୋରୱେଲ୍‌ର ବି ପାଏନ୍ ଆଏସି। ତ ବୋରୱେଲ୍‌ର ପାଏନ୍‌କେ ଇଟା ଆମେ ଛିନିଛୁଁ, ଆଉ ଇଟା ଆମେ କରି ଆଇଲୁନ ଅଏଁଲା ତଲ୍ ଭୁଜି, ଯେନ୍ଟା କି ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ ଦିନ କରାହେସି ଆମର୍ ଇଆଡ଼େ। ଆଉ ଇଟା ଯୋଡ଼େ ନିନି ବାବୁ ଥିଲେ, ତାକର୍ ସାନ୍ ଘରର୍ ବାବୁ ଆର୍ ନିନି, ତାକର୍ କଥା ହଉଥିଲା ମନେ। ସେ ଦୁଇ ଛୁଆ ହେଇଛନ୍ ଦୃଷ୍ଟିହୀନ, ଆଉ ଦୁଇ ଜଣକେ ଦୁଇ ଜଣ। ତ ଇଟା ତାପରେ ଆମେ ତାକର୍ ବାଏର୍‌ନୁ ଇଟା ଶାଗ୍ ଘିଚୁଥିଲୁ, ଭାଜି ଶାଗ୍। ଆରୁ ସେନୁ ସିଆଡ଼େ ବାକି ଲୁକେ ରନ୍ଧାବଢ଼ାଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲିନ। ଇଟା ନାନୀ ମୁଇଁ ଦି ଜଣ କରିକରି ଇଟା ଘିଚୁଛୁଁ ଶାଗ୍। ତ ଭାଜି ଶାଗ୍ ଇଟା ଦେଖିବେ ଆଉ ମୂଲା ଦେଇଛନ୍ ଭିତରେ। ଭାଜି ଶାଗ୍ ଆର୍ ମୂଲା, ଭାଜି ଶାଗ୍ ଘିଚିଦେବେ, ତାପରେ ମୂଲାଟା ହେବା। ତ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତାକର୍ ବଖରିର ଧାନ୍‌ମାନେ ଇଟା ପୁରା ଲସଲସେଇ ଯାଉଛେ। ତାପରେ ନାନୀ ମୁଇଁ ଇଟା ଧରିକିରି ପଲେଇ ଆସୁଛୁଁ। ନାନୀ କେନ୍ତା ଆସୁଛନ୍ ଦେଖୁନ୍ ମୁନାକେ ଆନି କରିକରି। ତାପରେ ଇ ସାଇଡ୍ ଫେର୍ କିନି ଇଟା ନାନୀ ଘରର୍ ଡୁଲି ଏ। ନାନୀ ଘରର୍ ଡୁଲିନୁ ଇଟା ପଛାଡ଼େ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ବଡ଼୍ ନାନୀ, ତାକର୍ ଡୁଲି ଏ। ତ ହେନୁ ବି ଇମାନେ ଚାଷ୍ କରସନ୍। ତ ଇଟା କିନି କୁବି ଦୁଇ ତିନି ଥର ଜଗେଇଥିଲେ ନ, ବର୍ଷାର ଲାଗି କେଚକେଚା ହେଇକିରି ଫେର୍ ଇଟା ଜଗେଇଛନ୍। ତାପରେ ପହଞ୍ଚି ଆଇଲୁ ଆମେ ଯେନୁ ଭୁଜି କରସୁଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଇନା କିନି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଏ ମୋର୍ ପଛାଡ଼େ ଯେନ୍ ହଉଥିଲେ ନାନୀ ଘର, ତାକର୍ ମଝିଆ ନାନୀ ଆଉ ସାନ୍‌ଟା ସଭେ ଇଟା ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଇଆଡ଼େ କରୁଥିଲେ ଆଉ ଯେ ଯେନ୍ କାମ୍‌ରେ। ତାପରେ ଏତେ ଭିତରେ ଇନି କିନି ରନ୍ଧା ଅଧାବଟିଆ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, ଖାଲି ତରକାରୀ ଆର୍ ଶାଗ୍ ଥିଲା। ତ ଇଟା ବାମ୍ହନ୍ ବି ଆସିକରି ଯେନ୍ଟାକି ପୂଜାପାଠ୍ କରିଦଉଛନ୍। ତାପରେ ପୂଜାପାଠ୍ ସରିଗଲା ଆର୍ ତାପରେ ଇଟା ସେ ପଲାଲେ, ଆଉ ଆମର୍ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଟିକେ ଥିଲା ଯେନ୍ଟା ଆମେ କରିଦଉଛୁଁ। ଆଉ ତାପରେ ସମସ୍ତେ ବି ଆସି ବସଲେନ ଦାଦାମାନେ। ଆଉ ଇଟା ତାକର୍ ଚୁଆଁ ଏ, ତାକର୍ ଚୁଆଁନୁ କିନି ଇଟା ଧୁଆ ମଜା ସବୁ କରସୁଁ। ଆଉ ବଡ଼ଟେ ଚୁଆଁ ଏ, ପାଏନ୍ କେଭେ ନାଇଁ ଅଁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଡୁଲିରେ ବହୁତଟେ ଦଉଛନ୍, ହେଲେ ବି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଅଁଟେ। ଆଉ ବୋରୱେଲ୍‌ର ପାଏନ୍ ଛିନିକରି ସବୁ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ସବୁ ହେଇଯାଏସି। ତ ଇନ ଇଟା ସରଲାନ, ଆଉ ଇଟା ସବୁ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡି କରୁଛୁଁ। ତାପରେ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡି ହେଲେ କି ତାପରେ ଖାନାପିନା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦମୁ। ଏଥର 2 ବଜେ, ଏଥର ଜଲ୍ଦି ସରିଗଲା, 2 ବଜେରୁ ସରିଯାଇଥିଲା ନ ଆମର୍‌ଟା। ଆଉ ହେଲେ ବି ବାହାରେ ହେଲେ ଟିକେ ହେଲେ ଲେଟ୍ ହେଲେ ବି ଚଲ୍‌ସି। ତ ଏଇଟା ଯେ ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ମୁହଁ କଲେ ବସିଛନ୍, ଏକ୍ ଲାଇନ୍‌ରେ କେହି ନି ବସି। ଦେଖ, ଛୁଆମାନେ, ବଡ଼ମାନେ ସମସ୍ତେ, ଆମର୍ ବାପା ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ବସିଛନ୍। ତ ଏଇଟା ହେଇଥିଲା ଯେନ୍ତା କି ତରକାରୀ ଆଉ ଖଟା ଆର୍ ଦାଏଲ୍ ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଏଥର କ୍ଷୀରି ଖୁରା ଟିକେ ନେ କରିନ, ଆଉ ଅରୁଆ ଭାତ୍ କରାହେଇଥିଲା। ଯେନ୍ତା କି ଆମର୍ ଇଆଡ଼େ ଅଏଁଲା ତଲ୍ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ ଦିନେ କରସନ୍, ଆଉ ବାକି ଆଡ଼େ କିନି ଅଏଁଲା ନବମୀ ଦିନେ କରସନ୍। ତ ଆମର୍ ପୂଜାପୂଜି ସରିକରି ଖାନାପିନା ସରିଗଲା, ଆମର୍ ଭୁଜି ସରିଗଲା। ନାନୀ ଘର ବେର୍‌ଟା ପୁରା ଜଙ୍ଗଲ୍ ଟାଇପ୍‌ର ହେଇଛେ। କେନ୍ତା ଲାଗଲା ସିଓର କମେଣ୍ଟରେ ବତାବ। ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଯେ କେହି ବି ନୂଆ ଅଛନ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ଚାଲଲୁ ଘରକେ। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଇନେ ରଖୁଛେଁ, ରହୁଛେଁ, ବାଏ।